Na daju ka atu ta aku ama la One ke, tiloa kali di fiki we. Nah, ma pesa wa'u HP na aka Shopee. Hei, ne'e wa'u de ada ku nggadu ba ina la One di Saudi Arabia. Hei. Barang ndi telpo TV na, telpo TV kai. Hei. Lain TV. VC. Do'o ja ra ngupa kai ngaha. Pai na caha ama la One wati mai ndake ku. Na daju ka atu ta aku ama la One ke, tiloa kali di fiki we. Nah, ma pesa wa'u HP na aka Shopee wa'u. Pai da nuntu rero kai HP dou. Pesa wea ku ma aken ku ngome. Hei, hei, tumpe marete, hamare jangge, ye sapete. De, tiwara pala ngaha mbe'e ke. Er cobi kanci di wa'u mbe'e ke. Ngaha kampore-mpore pu. Au wara ndi landa nahu si. Ede. Ngungu ngange nggomi e. De ra paha nahu akana, wa'ura sowi mena paha re. Mai naik kena e, bro, si, bra. Nggana udu, bra. Bau si nggana tolu mbua upa mbua dei sawura. Au ndi landa nahu si. Au ndi traktir nahu janda ka. Ngaha katantu pake mena we. Hei! Ngaha pake, e! Lo mu lao lo dar hu. Hei! Jahat. E, paha ku ncara. Kanci ku ncara nggomi doho we. Mbe. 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 Mai de poi. Mbe. Mbe. Au ndi lao rai kai mbe. Mbe. E hompa de ku wa'u e. Sepe si bou buah ndi landa apa ina. Alah. De susa ja ra ngupa dou doho e, ma ngara ama la One. Saumur nahu mai oto barang dou, pai da dou sabua ake ma susa ma kamaki poda nahu e. Wa'u ja ra ngupa ba nahu awa rasa awa ka. Tipu wara eda ku, pala nggahi dou ta ake si nggahi. Tabe ama la One doho e. Cou di sodi. Be si nahu mboto paket dou di oto wali, moda iha kai ngara nahu rawi dou sabua ake. Ai aka sodi coba dou ma jaga capi aka mpa ca. Ara, ara, ara. Mai e mena. Oh, aka ku be ana be ana awa unca ke. Paha unca ke. Ede ngaha. Assalamualaikum. Oi, waalaikumsalam. Bune? Wara ne'e sodi di ita bae. Au re? Mada ke ku ne'e ngupa ama la One si. Ma ngara ama la One, soalnya baru ngupa mada awa rasa ya. Wara nggahi dou ta ake si. Ama la One. Ti bae uma na ni sabe ede. Ti bae uma, ti bae rewo ro na. Au wara haba ro? De wara haba sato'i bae. Au? Ede si pusing mada ke. Au ma ne'e? Ne'e wa'a paket na ama la One ke. Soalnya mada ke karawi aka pengiriman paket si. Oh. Saumur mada mai anu, mai wa'a oto paket, peda paket dou sabua ake si susah mada wa'a. Ti bae na, ando re, ti bae uma. Ti bae uma na. Awa aka, na ese aka, ti bae rewo na, ando re. Mane manu ama la One re. Pala kombi eda nahu aka, de wara ese paha mbe'e ka, ma paha mbe'e. Wara ese nggaro nggo sia. Bantu to'i mada. Nggana, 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 nggana. Alai, de caru cambe anu. Mbe. Ede ra nggana poda weno. Pergoi sekali, pergoi sekali. Hei. Seh. Pergoi sekali. Hei, boleh saja. Boleh saja. Hei. Rawa, rawa. Au si rawi, ngupa ro dou e. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, au si pahu na mbe'e to'i ngata. Hei, maki mada ngupa ita akan wa'u ke. Ngupa mada awa rasa wa'u ka sampe ta ake. Wati wara eda ku ita awa rasa, nggahi dou ta ake. De rewo ita ro. Pahu ro mata, bae uma ndo. Pahu ro mata ando, una umpu to kari isi. Mai, mai, wa'u. Mai doho ta ake. Au mada mboto uru dou ma kalai si. Lain kese ita uru mada ni, mada masyarakat satumba. Mboto iha ngara mada si ngupa ita kese. Hori ana rabi-rabi na hore. Mai doho ntiri pu, au mada wara di wa'a si, au ra nggadu dou. Paket. Na tele au ko menduku kan dou ini. Doho wa'u. Ti ana mene taman panga kena hong kendake hong dou. Mada ke wara terima paket. Ndede si. Jadi mada ke wara ra nggadu dou dari Saudi. Ra wa'aku paket ke. Saudi Arabia? De iyo, masa Saudi awa mai tolo ede. Saudi ese aka, aka Saudi Arabia. Au, au, om tadi, om tadi. Om tadi. De, de roci mada ita ro ringa wara nggadu dou. Saudi. Apa be ini, ndo? Karore, misi mada na, ndo. Ke, nggadu dou Saudi. Au si ke? De kombi au si eda mu. Hah? Ih. Te pura winde re. Ake nggadu dou di Saudi re. Tio, tio, tio kabae wa'u. De laba mal omi. Kombi karodo kami nge. HP anu. Tiwara dou ma nggadu karodo ese aka jo ra hengga. Lain koroma. Mai mada ma hengga ya. Pea, ntau nggomi, ntau nggomi. Cara hengga. Woi, de laina kandake de na iha ntau, laina. Makaceki si bombor kecipo pangado ni hengga ngenge. Lain kandake cara henggana, kandake reme. Kade, je pun nggahi idum loa. Ndake carana nde. Alai. Alai. Ui, gaga. Alai. Ala Ruma. Ara nggadu dou di Saudi Arabia ro? Iyo, nggadu dou ede taho, nggadu maki nampa da maki mada ngupa ita kan wa'u ro. Tapi au. De laina, ndai ya. De batu ma HP. Ni taji gaga HP na. Caru gaga HP na. Caru bou nggolo. HP sia des. Bou-bou, bou nggolo. Nggadu Ina La One. De gaga HP, HP nahu ake ku ma gaga ni. Cep kolombo ne. Dere. Co'i wa'un ke 20 juta ku co'ina ke si. Tada. Mai. Dere. Betul, betul. Dai. De, HP nggomi ede, ngata sosi moti ede ro. Tolong. Ser, ser. Pargoy sekali, pargoy sekali. HP nggomi. Ngarana di, di telpon TV nahu. Telpon TV kai. Hah? Telpon TV. Oh, nuntu telpon TV. Lain TV. VC. Wa, la'u bune nuntu loa kaset HP nggomi awi ne. Iyo, video call, video call si. Kena TV. Ya. Video TV. Wara ni nuntu na bo lalo Ina La One. Pargoy sekali. Pargoy sekali. Nah, ini. Ini sentuh dari yo. Ni ade paha wei pa. Denduku da kandore. Neo ja adeku Ina La One. Terima kasih Ina La One. Di rasa dou ka. Hei, neo ja adeku ngga ade po Ina La One di Saudi Arabia. Hei, hei, hei. Deng, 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 deng. Wati loa kau nuntu kani TV, pesa ngadis. Nuntu ndore-ndore, au si, maru kandake-ndake, au kasmaran. Ura wiandu. De ipi ja carita, de kore. Paha po wei. Edena au ke HP bune nahu. Oke. HP mu meta ede ro. Nahu ma lao awa ara sai yo. Iyo. Lao. Nahu ma lao ca, ca. Au si? Ca ni. Ede cap ni, cap TV. Yo, lembo ade kawan-kawan. Assalamualaikum. Alai. Au seumur eda mada ra mori kara dunia penta dou ake si ipi carita eda HP bou. Hah? Biasa ampa ndo de. Ando waktu ando tiba uma nde. Tiba lampa na, paha ba wei mori. Oh, nggadu wei ya? Nggadu wei ni. Mana au ando, ngena piti wei. Oh, iya, iya. Lembo ade, oh, iya, makasih, makasih, yo. Mada ya? Ya. Nari-nari, yo? Iya. Mai. Iya. Malampa ita pa menena unda? Aina, nahu nge lampa pelawan. Oh, iya, iya.